Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua, hauv 54 haiv neeg Viaj Nam, peb Hmoob noj lub paj tsiab peb caug ntxov dua tsiab Nyab Laj ib lub hli. Vim li los rau tej hnub ze tsiab peb caug no, cov zej zos Hmoob nyob rau xav Muas Faj kuj twb npoj ntws lom li, npaj tsiab rau yus vaj tsev kuj li yus lub zej zos kom muaj ib lub paj tsiab peb caug noj txhij noj txhua chiv fab lom zem. Thaum tej paj noob hlis qus tawg nra txhua toj roob hauv pes, tej teb nplej pob kws twb sau tag los puv txhab puv tsev, yog lub caij uas peb Hmoob npaj noj tsiab peb caug. Nyob cov cim qoob xyoo no, khom niam txiv pej xeem toj siab twb paub hloov pauv noob qoob tseb cog thiab khom tau txhov chim ntuj zoo, li yog yim vaj tsev twg muaj teb ntau thiab siv zog khwv mas yeej muaj qoob sau tau los puv txhab puv tsev. Yawg Tsu xeem Yaj vaj tsev nyob rau zos Looj Haib xav Muas Faj, tej tub nyuam xeeb leej xeeb ntxwv puav mus kawm mus ua hauj lwm deb tag. Hauv tsev tsuas yog tshuav yawg ob niam txiv laus xwb. Li tab sis txog lub paj tsiab peb caug mas tej tub nyuam ho los tsev npoj ntws. Kuj tseeb vim li, txawm yog ob niam txiv hnub nyoog twb laus, tab sis kuj tseem siv zog yug ob peb tus npua thiab ua me ntsis liaj tseb cog nplej nplaum los tuav ncuav ua tsiab peb caug. Los cov hnub ze tsiab peb caug no, tej txiv neej tub hluas kuj sib yaum sib qhia txua tub lub npoj ntws. Ntaus tub lub yeej yog ib kev ua si lom zem muaj ntxov los hauv lub paj tsiab peb caug ntawm peb Hmoob, uas ua cim meej peev xwm tes ncaj ntawm cov txiv neej tub hluas. Kuj tseeb vim li mas tej laus tej hlob twb yuav tau nrog txua los yog qhia txua qhia ntaus tub lub rau tej hluas tej yau, ces lub paj tsiab peb caug txhua leej tub hluas puav muaj tub lub mus ntaus ua si lom zem. Peb Hmoob kev cai ntaus tub lub mas muaj peb yam ntaus, ntaus tshoob phaj ne, ntaus lub, ntaus tsaug los kuj teev kom ntaus xem yeej. Lub twg yog tuag ntej mas lub ko yog swb yom. Peb cov txiv tsev lub no mas peb txais lub paj tsiab peb caug, peb ib tug txiv tsev peb npaj nyog peb plaub lub tub lub li yom, coj los tias lub twg tias tawg los peb tseem tau khaws lub ntawd ib lub coj los ntaus dua thiab. Peb cov txiv tsev mas kuj tias cov me nyuam yaus los kuj tias kuj nyiam nyiam tub lub ntaus tub lub mas peb kuj txua rau cov me nyuam ua si ib leeg ib ob lub coj los npaj tias lub tsiab peb caug no peb mus ntaus tub lub ua si rau lub paj tsiab peb caug. Nyob zej zos toj siab los lub caij yuav txog tsiab no huab cua no ntsim li, tab sis nyob rau tej tog tsev los yog tej ntug zos uas muaj chaw tiaj, tej tub hluas kuj li tej me yaus twb sib qhia sib tw ntaus tub lub lom zem ntws, ua hws ntws lug tsis nco no. Tias xyoo no peb yuav tsim tsa peb lub paj tsiab peb caug Hmoob yav tag los peb ua ua tab peb muab ncua tseg ib ntus lawm li mas xyoo no mus peb yuav pib rov qab pov puag peb lub tsiab peb caug Hmoob li mas peb cov coj noj coj ua tswv zej tswv zos no los peb kuj yuav sawv tsa peb lub paj tsiab peb caug cov noj cov xyoo no mas kuj muaj cov me tub ntxhais hluas ntawm zos no thiab lwm lub zos los kuj suav dlawg kuj npaj ua paj xua lom zem, kuj tab tom la xyaum tab tom npaj es ntaus tub lub ua tshuv qeej tshuv ncas tej ko kuj yuav tuaj npaj tso peb lub tsiab peb caug xyoo no lawm. Niam txiv pej xeem ntawm peb lub zos no los kuj tsis muaj tub sab tub nyiag, kuj tsis muaj kev ua laj luam txhaum cai dab tsi lawm li ntawd mas nim no niam txiv pej xeem kuj muaj tej yim luag kuj ua tau noj tau haus, tej yim twb muaj tsug nto pua tsheej, ib ua ib cim twb nto pua tsheej lawm. Muaj tej yim es nws txawm khov khav ntxog tab mas nws lub neej kuj yeej muaj noj muaj haus, muaj tsaws li swm teb swm chaw si lawm. Nyob tej qab khav los yog tej kaum tsev, txhua leej viv ncaus kuj maj nroos kheem xaws tej tiab tsho los npaj rau tsiab peb caug. Li peb Hmoob mas muaj ntau caj ces, li Hmoob Dawb, Hmoob Dub, Hmoob Lees, Hmoob Sib. Npe hu ntawd kuj yog ntsuas rau cev tsoos hnav ntawm tej poj niam uas yog li Hmoob Dawb mas yog tej poj niam hnav tiab dawb, Hmoob Dub hnav tiab dub, Hmoob Lees hnav tiab txaij, Hmoob Sib los yog Hmoob Liab mas hnav tiab txaij liab. Txawm li tab sis los rau ntu neej niam no, mas txhua caj ces peb Hmoob kuj twb muaj qhov hloov pauv ntau los saum tej tsoos hnav uas ua zoo nkauj thiab tshiab dua. Li peb Hmoob, mas hauv lub paj tsiab peb caug, txhua leej twb tsum muaj tsoos tshiab hnav mus nqaum paj nqaum nruas. Tseem ceeb mas yog tej ntxhais hluas twb tsum muaj ntau cev los sib hloov. Li yuav txog ib lub paj tsiab peb caug, mas txhua leej viv ncaus peb Hmoob twb maj nroos xaws rau nyias tsev neeg txhua cev tsoos tshiab, cia hnav mus koom kev lom zem kuj li tau hnav thawm xyoo. Tam sim no yuav txug tsiab peb caug lawm ces peb tseem npaj nim paj ntaub nim tsoos tsho Hmoob na, tseem npaj tiab Hmoob yom, tiab Hmoob tsho Hmoob tej coj lug noj lub tsiab peb caug xyoo no. Tam sim no txug no peb tseem npaj rau tej tub tej ntxhais tsoos tsho Hmoob thiab peb cov Hmoob laug los peb kuj ntshai ntshai mus yuav mus hnav tsis tsho Hmoob mus laim pob yom, ces peb kuj npaj tsis tsho Hmoob tso peb cov laug si hnav, leej twg kuj muaj tsoos Hmoob huv si yog peb li tsoos tsho Hmoob yog peb yuav hnav tso kom txhij txhua li coj mus dhia peb paj tsiab peb caug xyoo no tam sim yuav lug txug tam sim no na. Peb yuav noj peb caug ua ntej rau Nyab Laj lub hli, noj qab peb noj lub ua ntej zog Nyab Laj yom. Ces peb tseem npaj tsoos tsho ntawm no ces yuav hnav tsis tsho Hmoob mus noj tsiab peb caug xyoo no na. Cia lub paj tsiab peb caug tseeb yog chaw lom zem uas muaj nuj nqis rau txhua leej. Mas los cov hnub no tej tswv zej tswv zos thiab pab pawg nthuav kev lom zem hauv zos twb sib cog txib thiab coj qhia txhua leej hauv pab pawg nthuav kev vaj sua hais kwv txhiaj, seev cev, tsum kav sai kawm xyaum, npaj kom zoo txhua yam cia qheb nthuav ua kev lom zem rau niam txiv pej xeem hauv lub paj tsiab peb caug. Tij laug Kws Xas xeem Yaj tau tsis npaum thiab thawj zos cob lub luag hauj lwm uas ua tus kav nthuav kev lom zem tsiab peb caug xyoo tshiab 2023 txog no ntawm uas plaub lub zos kwv tij Hmoob nyob rau xav Moos Faj. Paub lub caij no xyeej tes, li ntawd tij laug Kws Xas kuj twb hu txhua leej hauv pab nthuav kev vaj sua lom zem tuaj xyaum dua kom zoo. Tseem ceeb mas yog cov dhia qeej, tij laug twb ua tib zoo nrog qhia txhua leej los saum kev dhia qeej li cas kom zoo thiab tau sib xws. Ua ke ntawd, tij laug kuj xaiv tswv yim qhia tshiab ib txhia kev vaj sua, seev cev, dhia qeej phim hum rau ntu neej niam no. Keeb kwm peb paj tsiab peb caug Hmoob tiag tiag no ces yog thaum ntej ub tej laus coj noj coj ua lauj no ces peb noj ua ntej Nyab Laj ib lub hlis ua ntej. Tau ib ntus ob peb xyoo no los ces nim no teb chaws vam meej lawm ces peb plaub lub zog no sij noj tsiab peb caug tsaws tej mab tej sua lawm, tsaws lub teb lub chaw lawm. Ces xyoo no peb nqua hu peb rov qab los uas noj peb paj tsiab peb caug Hmoob, mas thiaj yog uas peb keeb kwm Hmoob poj coj noj yom ua tseg. Peb paj tsiab peb caug Hmoob ces muaj ntau yam txuj ci piv txwv li kev tshuab qeej lauj, ua vaj sua lom zem seev cev lauj, los yog ntaus tauj lub lauj, suab tsaj suab ncas, hais kwv txhiaj sib lwv ntawm tshav pob ib yam li uas hais kwv txhiaj muab nuj lauj. Ces kuv ho nqua hu tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob uas qhov twg los sawv daws tuaj nrog peb koom noj peb lub peb caug no rau kom yam lom zem xauv npo. Peb muaj kev sib tw ntau tsav ntau yam vaj sua lom zem na, mas kuv thov caw tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob deb nyob ze sawv daws tuaj nrog peb koom rau kom muaj qhov kev lom zem tshaj qhov no txuas ntxiv tom ntej na. Ze zus tsiab peb caug, cov nthuav kev vaj sua lom zem ntawm txhia zej zos twb siv zog kawm xyaum txhia vaj sua seev cev, tshuab qeej, tshuab raj, hais kwv txhiaj, kom npaj tau zoo rau ziag nthuav kev lom zem tsiab peb caug peb Hmoob txog no. Ua tsaug rau tej pab maj ntawm dam teb chaws, ziag no peb kwv tij Hmoob nyob rau zej zos twb feem ntau muaj lub neej khuv yim noj tsau hnav sov. Cov yim uas ib xyoos muaj sau los tsheej puas tsaum nyiaj thiab ua tau zoo vaj zoo tsev kuj li yuav tau tsheb loj thiab ntaus cuab tam tsim nqe nyob rau zej zos toj siab, mas ziag no twb muaj tsis yog tsawg. Ho cov yim uas lub neej txom nyem los kuj twb kav pob muaj txaus noj tsis tu pluas li tom ntej. Tseeb vim li peb kwv tij Hmoob nyob rau ib txhia zej zos toj siab twb npoj ntws npaj txhua yam los noj tsiab peb caug ntawm peb Hmoob rau lub 11 hlis ntuj txog no, nrog rau kev lom zem xyiv fab lwb lug.